Taypit hermano Ignacio Carani, secretario de actas, Federación Tupac Katari taypit, nanakaxa aka Javier Alejo uksa tuqit sasin jawsant'aniway. Jilanaka, kullakanaka, katuqt'añan jank'ak, jilanakaw aksan suyt'ayapxarakta, jupanakax pachapsa sasinwa purt'anipx aksa tuqiru. Hermano Natalio, kamisak arumt'asiñan, buenas tardes, walik purt'antaxa. Bien, jallalla hermano, hermana Carla, maykutimpi jumax nanakar katuqt'apxista, aka Radio San Gabriel. Y ukhamaraki jallallt'añ muntwa a 20 provincias, kawkir jilanakatix, kullakanaka, autoridades, ukhamaraki, sañäni, ejecutivos, seccionales o subcentrales, central agrarias, secretarios generales, taqi jumanakar y Bartolinas. Jumanakaru jallallt'atapxta, en verdad, jumanakar arunt'asina, aksa radio tuqin jikxataskasina, jumanakar arunt'anipxsma, ukhamaraki maykutimps hermana Carla, aka radio tuqir katuqt'apxista, un jallalla, hermana. Hermano Natalio, kunamtawimpis purt'antan, jumanakaxa aka Federación Departamental de Tupac Katari uksa tuqin ch'amañcht'ayapxta, hermano David Mamani Quispe jupan p'iqiparu, kunamtawimpisa, ist'awaytanwa, naya llakt'ataw jikxatasiwaytamti sasa, jilata David Mamani, qharmantixa mä conferencia de prensa tuqiw qhanañchaway, pusi jilatanakaw chhaqata, chiqati k'aricha, ukaw mä juk'itax nayatakix wali preocupación utji taqinitakis, hermano. En verdad, kunjama, akhamat qallt'añan, hermana. Adelante, entonces, hermano. Nayaxa, chiqpachansa pasiri sábado uru, utjapxitanwa aka mä ampliado, ukan apst'awapxta de que mä convocatorio, nanakax mayt'asina, kunjamatixa, recuperación y sede sindical, ukan ya chiqapa, chiqapapuniskiwa, entonces, ukanaka, nanakax mä marcha pacífica, hermana, aka nanakaxa saraqawapxta, más o menos un cálculo tentativa, y 40.000 o 50.000 dirigentes, ya. Entonces, janiw chiqap khitis parlkiti, nanakax kunapachatix p'iqixa, cementerio lugarankapxta, uka provincia Muñecax jawsasinki, de que nanakax jichhaw partisinipktxa sixa lugarat sasin. Entonces, un cálculo, hermanos, chiqpachansa markax jachiwa, kunat, hermana Carla, de que jiwasax jichhürunakanxa jaktanwa crisis económico, ukhamaraki canasta familiar, jichhüru, qharüru, jurpa, ukhama irxati, hermana Carla, ukaw llaki chiqpachansa, nayaru gustito janiw nayax, kunjamatixa aka hermano Carani parlki, janiw nax juezakt, ni fiscalakt, maynir juzgir, hermano. Entonces, akarusa nayaxt'añ munta, hermanos, por ejemplo, waljaniw mä juk'it usuchjatanak utji, entonces, ukhamaraki katuntatanakas utjaraki. Entonces, uka katuntatanakaxa liberataxiw uka tarpacha, pero pusiniwa, yatisiwayi, entonces, ukanakax janiwa kawkhankatas yatiskit, hermana. Entonces, ukawa mä juk'it hermano ejecutivo David Mamani Quispe, jupaxa ukan investigaski, hermano. Entonces, qhanañcht'awañ munta, hermana. Adelante, hermano. Chiqpachansa, khitinakatixa usuchjata ukanak. Mayiri Julián Mullo Quispe, 71 años de edad, herida de brazo derecho por impacto de pérdigo de goma balín. Ukamp usuchjatawa, jupa jilaxa jikxatasiway. Payirinsti utjarakiwa, aka Susana Cruz Mamani, herida de la oreja, uñjawapxtaw jumanakaxa redes social, ukstuqin jinchux partjatarakiw kullak. Entonces, Daniel Alanoca Copaja, de 53 años de edad, herida de mano derecha, uka, una manaka uñjawapxarakta. Entonces, juk'ampinaka, Yuni Chuquihuanca, y 45 años de edad, contusión de hombro derecho. Ukhamaraki kikpakiraki ukaxa usuchjata, uka Policía Nacional tuqita. Utjaskakiw juk'ampi, Antonio Jiménez Pérez, de 40 años de edad, contusión de pulmón izquierdo, ukaxa gasa tuqimpi, mä juk'itan yapini ahogasiway. Maya utjaraki Gastón Coronel Aruquipa, y 45 años, contusión de frontal, ukax chiqpachansa usuchjataw, ukax jikxatasiway uka jila. Esteban Calle Mamani, 55 años de edad, contusión de pierna derecha, ukax igualarakik, hermano. Entonces, Alberto Quispe Quispe, 64 años de edad, irritación de ojo, causa de agente químicos, ukax chiqpachansa, uka jilarux afectaway mä juk'ita, uka gas, uka jiwq'ix. Valeriano Ramírez, de 72 años de edad, contusión de cadera izquierda, ukaxa chiqpachansa uka lugaran jupax usuchjata. Freddy Larico Nina, de 73 años de edad, luxación de pie izquierdo. Entonces, janiw jupaxa sum chillqtañ puwitxiti, sartañ puwitxarakiti. Y Faustino Quispe Mamani, de 73 años de edad, contusión de pierna izquierda, igual manera. Ahora, Mario, janiw yatxapxti apellidopax kunächi, de Jancoraymi, jupax jikxatasi. Entonces, janiw kunjamas kamachtañjamäxanti, awtaranakapax, kawkhantix jupax yuririk uka lugaru, uka jilxa mä juk'ita apawayxi, entonces, no sé, janiw yatxapxti, si bien vidaniskchi, jan vidaniskchi, ukawa nanakaru masüru, aka marcha pacífico nanakax saraqapxta, entonces la respuesta igual manera. Aka presidentex, hermana, jiwasanakarux tratistu mä animalarjama, ya. Entonces, janiw nanakax provocapkti, hermana, ya, soldadonakarux. Janirakiw policíanakarux nanakax sapkti, ni kuns insultapkarakti. Tan solamente pacíficamente libertad churapxita, mantapxasirï sasin. Ukanwa, sañäni, aruxa, entonces inmediatamente maynixa rejat katt'asïksi, inmediatamente gas lacrimógeno nanakaru, mä como desquite nanakar churapxitu, entonces ukampiw nanakaru mä juk'ita jitjtayapxitu, hermana Carla, entonces wali colerañjamawa aka markaxa, entonces nanakaxa mä demandas q'uwapxta aka internacional, aka presidente Luis Arce Catacora, jupax juchañchatañapawa, aka leyinakax akapachan utjki uka, ukarjam. Entonces, kawkïrinakatix jupanakamp chikt'at alantataki, aka supuestos comité departamentales, igual manera. Entonces, nanakax wasüru, kunjamatix aka, sañäni, Plaza San Pedro, amt'ata utji, aka jichha 7 de septiembre, ukaru may kutimpi apawapxa mä ampliado, ukan apsusiwayani, si mä punto, sañäni, jist'antañäni, si bien definitivamente a nivel nacional. Ukaw amtaxa, jichhüru nayax jawillt'awayta, hermanos autoridades, may kutimpi jumanakaru jawillt'apxsma aka 7 de septiembre, jumanakax purt'anipxamay, qalltasina ejecutivo, ukhamaraki Central Agraria, subcentrales, secretarios generales, jumanakax jawillt'atapxta, Villa Tunari, complejo logrado a nivel nacional, ukhamaraki organización vivas, a nueve departamento, jumanakaru jawillt'atapxta, ukakiw nayax jawillt'irista, hermana. Waliki, hermano Natalio. Hermano Modesto Quispe, kamisaki, arumt'asiñäni. Waliki, kullaka Carla. Jallalla, hermano. Naxa purt'aniwaytwa, soy secretario de relación de la Federación Departamental La Paz. Mi nombre es Modesto Quispe Mamani. Naxa representawaytwa provincia Camacho. Y nana wali chuyma ust'atawa jikxatasiwayta, masüru pasawayki ukata. Kuna razonana naxa juchañchawaytwa aka compañeros, janiwa akama organizacionanak t'unjapxi, ukat janiw arsuñs munkti que supuestos ejecutivos sasinsa aka hermano Alejo, Javier Alejo, ukhamaraki Ignacio Carani, jupanakawa autores intelectuales de estos hechos. Nayrurutpachaw jalnaqawayapxi. Kunapachati congresökän ukhatpachaw aka hermanonakaxa jalnaqawayapxi, ejecutivonaka alaqañataki, ukhamaraki jupanakaxa financiata con unos mineros cooperativistas, mayni hermanoxa el Javier Alejo igual, con los ministros, viceministros, jupanakan financiata, como jalnaqawayapxi, kunapachati utjkan congreso ukhatpuni, ¿no? Ukhatpuniwa jalnaqawayapxi, eraban resentidos, ukatwa aka hermanona jilanakaxa, de que, wali llakiskayaw, este gloriosa federación departamental t'unjawayapxi. Mä dignidad pamparu uskuwayapxi, departamento de La Paz, ese organizacionapa. Ukatwa wali llakt'atäta naxa, y masüruxa igualmente. Mä qawqha jilanakakiwa, Umasuyu Ponchos Rojos saraqaniwayapxi. Janiti jakt'añ yatiwayapxpacha. Jupanakaxa uñjapachaxay. Eraba la contundente la gente, hermana. Ukatwa a veces ukham k'arinak apnaqawayapxi. Prensa taypina ukhama qhanañchawayapxi, wali llakiskañawa, ¿no? Aka jilanakaxa, por ejemplo, jupanakaxa autonombrataw. Aka hermano Ignacio Carani juparuxa tukanawa como secretario de Haciendas. Jupakiwa nombrt'asiwayxi, naxa actaya. Listo. Mä urukiw uñsuwayxi con su lineal como secretario de actas. Ukatrakiwa jupaxa sarnaqaway con hermano Javier Alejos. Juparus ukhamarak uñtawayapxi. Igualmente reunisipxi a la cabeza del Ejecutivo Provincial de Aroma, Murillo, jupanakawa ch'amanchawayapxi, ¿no? Loayza, jupanaka ch'amanchawayapxi, uka tardexa 23 uka arumaxa firmawayapxataynawa para descabezar a los tres hermanos, entonces, nanakaru, nueve ejecutivos provinciales, jupanakaxa 20 provinciaspachaw nanakaxa David Mamanirux desreconozcaptsiw, ¿no? Qhipaxarawa kimsa ejecutivompi para hacer que sea mayoría, firmayapxi, ¿no? Akaxa payllawinakay kada waxt'awayapachax ejecutivonakarux, ¿no? Ukata firmantawayapxi, jan consultasa a sus bases los ejecutivos provinciales. Ukatwa nanakaxa wali chuyma ust'atapta, aka jilanakaxa provincianakapanxa uñt'ayapan, juchanchapan, ¿no? Un veto sindical, por lo menos, akham gobierno alxatasipxi, alcaldenakaru k'arintasipki, que va a haber obras, ¿no? Entonces, a veces wali lamentañjamawa, kullaka, yaqha provincianakax incluso jani proyectonakax utjkiti. Maymarawa, maymarawa socializacionanak utjana con los municipios, de los 87 municipios departamento de La Paz. Mä qawqha municipio faltaskana. Entonces, jupanakaxa jichhakamaxa uka janiwa financiamiento, ukana, uka proyectonakaxa qullqi financiamiento utjawaykiti, ¿no? Ukatwa nanakaxa mayiwayapta de que gobierno centralaxa nanakar uñacht'ayapxitpan avance físico y avance económico, financiero. Janiw jichhakamasa nanakaru past'ayanipkituti, y kunjamanxay avanzasiskchi, creo que obranakaxa ukhama piedra fundamental, ukhama phuku p'akatanakaxa utjawayi, ukhamakiwa, ¿no? Entonces, todo promesa, hermanos, kullakanaka, ¿no? Entonces, ukatakiw jawillt'añ munawayta, a veces ratukirakipachas sararaki, a los 20 ejecutivos provinciales, y mä unidad utjawaypan, igualmente las organizaciones vives a nivel nacional, ukanakaruwa nanakaxa sarxarupxa. Porque nanakaxa ch'amañt'awayaptwa, juk'ampi ch'amañt'ataw sarxarupxa, al hermano, a la cabeza del hermano ejecutivo David Mamani Quispe, y ch'amañt'atawa aka provinciales, ukhamaraki cantonales, centrales, agrarios, todos los secretarios generales. Walik, hermano Modesto. Muchas gracias. Hermano Lorenzo, kamisaki, arumt'asiñäni, jilanaka kullakanaka suyt'apxaraki. Jumankiwa, hermano. Walikiwa, kullak Catarina, arumt'aña taqi jumanakampi, kawkhantixa jilanakampi, 20 provincia markachki aka Qullasuyu markasana, kullak. Ukatwa nanaka aksar purt'aniwayapta. Janiw kunas jayax parlañax utjarakit, nanax solamente achikt'awayañ muntwa, kawkhantixa mä jilanakax arst'awaxi jupanakax. Kunjamakitix ukanakxa jupanakaxa pachaparjam arst'away. Pachaparjamax kunas phuqt'askaniw, kullak. Hay veces k'arinak apnaqawayapxa, ukax janiw askïkiti k'arisiña. Hay veces chachpachaw k'aristan, aka mandons ajuntat pacharakïtan, ukhamaw k'arisiwayraktan. Chhanmantiw nayaxa masurut mask'it arst'awayaña. Chhanmantiw medios de comunicacionanak nayax ist'asiwaykat aka jilata Javier Alejo jupat. Ukat tal jilata Carani sixa, 200-kïpachawa siwa. Ukat medios de comunicacionanakaxa 200-kiw sarakiti, janiw 200-kiw siskit, kullak. Entonces, nayax jayk'ukwa uka partit mä qawqha arxat'awayañ munt. Más que todo, nayax achikt'awayañwa, kullaka, munta aka 20 provincia jilanaka, kullakanaka, kawknïrinakatixa jupanakaxa yapumpi uywampi kha pata thaya lugaranakan qamaskixa, jupanakarunax achikt'awayañ munta. Jan sallqawix utjaspati, janiraki uka politiconakampi jiwasaxa qullqi layku alantayasnati, kullak. Hay vecesaxa ukhamätanwa markachirinaka. Campon jakasirinakas yaqhipanakaxa qullqi laykukirakiw kawksarus sarawayxtan. Kawknïritix jilpach ofrestkixa, yasta payllawitunakaxa uksaru sarawaytan. Político tuqnachaq, yamas politiconakax walwa muytaski akham ch'axwanip, ch'axwa utjipana. Centrales agrarias, hasta ejecutivos provinciales, jupanakarus, hasta tupinip thaqthapsip jupanakaxa, kawkhantixa jilata David Mamani jupar aynacht'ayañataki, jupachixay orgánicamente chhijllt'ataxa aka Congreso Departamental uksatx David Mamani, jupa jilanakamp taqini, jupanakap chikt'at. Pero mayninakaxa, golpistanakachixay ch'amanakapampixa mistuwaychix. Sañ ukxarux munaraktwa, kullaka, inasa aka arux janiw askikchinit jupanakataki, askiñapaya. Munchix ch'axwañxa, kunats jan jilatax purt'ani. Aka muqumpi, ch'akumpi, takimpi churt'asiñani, ch'amat yant'asiñani, ukampiw yant'asna, atipjasna, ukaw chiqpach ch'axwaw jiwasatakix. Kut jupaxa arcistachixay, arcistan gobierno ladonchixay, ukatay masurux jupax policía ukaruxa astkwa rejillanakamp uskuntaway, kunat jupax uka rejillanaka uskuntawañaparakinsti. Domingo tardexay jupanakaxa planifict'apchix, ukhamanak, akhamanak lurt'añän. Entonces, chachachixaya, autoridadachixa, jupax ejecutivochixaya, janipï ukhamar irpxaruñapaktax, kullak, janicha, janich nax walparkaraktax, kullak. Entonces, uka partexa janiw walikit, jupax nax orgánica acción, natakix orgánicakit. Orgánica jani ukhamakit, kullak. Ukhama qawqharunakampi nayax tukt'ayawirista, gracias. Pachaxa jak'akirakispa, ukhama. Yaqhawrunak aport'aniraki. Amira, kullak. Sum, hermano. Hermano Adán, kamisak arumt'asiñani, buenas tardes. Hermana Carla, antes que nada, un jallalla para las 20 provincias. Quien le habla es el hermano Adán Luna Torres, soy de la provincia de Sud Yungas, sector de Chulumani. En la vida, mira, que estamos pasando en estas horas ya pasadas, hemos llevado un mal recuerdo. Un mal recuerdo, ¿por qué le digo? Nuestra sangre indígena, campesina y nuestra Federación Departamental Tupac Katari nunca se ha manifestado en este tipo del caminar. Siempre se ha llevado la esencia de la rectitud y la justicia. Pero gracias hoy en día nos hemos copiado los políticos pasados que han pasado y lo estamos llevando a la ruina. Todo sería más con engaños y mentiras del día de ayer. ¿Qué dicen? Unos cuantos han entrado, ¿qué hacen? Pero a veces yo digo, para poderse pronunciar sobre los micrófonos, hay que darse de cuenta bien lo que hablamos. Con mentiras, ¿qué está haciendo ese compañero? Está cayendo al suelo. El pueblo entero, hoyada paceña, El Alto, ha visto cuánta gente ha bajado, cuántos de mis compañeros han bajado. Y ahora quieren minimizar, decir que unos cuantitos nomás. Y ahora estamos escuchando cómo se está comunicando. ¡Qué compañerismos! Aquí, hermanos también, ejecutivos, no nos aprendamos a llevar ese camino. Si bien la base nos ha mostrado el camino a que debemos direccionar, hagamos eso. No nos dejemos llevar por la ambición. En otras palabras, que si queremos comer bien, comamos bendición, no maldición. Y estos compañeros, ¿en qué vida acabarán? Hasta aquí llegaron. Más allá se van a quedar ahí. ¿Por qué? Porque han empezado mal a obrar con el pueblo boliviano. Y eso para mí es no agradable, hermana Carla. Usted que está con los programas, debe dar ese lineamiento a que los compañeros se capaciten a obrar y a sembrar buena semilla. Porque el pueblo aymara necesita eso. Y somos de esa esencia. ¿Por qué crees que manejamos el chicote? ¿Por qué decimos ser orgánicos? Los orgánicos, mira, mamá, en la palabra de Dios hay dos palabras, celestial y terrenal. No hay paralelos. Estos compañeros que ahora están formando, ¿qué son? Paralelos. Y el paralelo no tiene futuro. Nuestra vida orgánica tiene un futuro por delante. Con esas palabras quisiera llegar porque el tiempo está en apremia. Entonces, Dios, hermana, entonces, Dios mío, otro día estaremos también.